Intro, intro, in 't West-Vlaams en we weten begunstig of nen entree. Ja, maar ik kan hem.